Angu mbuhanggu, dira mbaha eti ta ba ta pahambur beli la acara Pamaringu Eti la channel YouTube YKB la hilu Humba. Ba ndedi ta baca ya na pulung yana, mala kata hamayang. Miri, la lodu na nahu mbuhang ma nya pa baca ya, pa rongu ya na pulung. Kapepi ari kama. Amin. Angu mbuhanggu la tamu ni Miri Yehu Karitu, na pulung la lodu nahu wieling la buku renungan Wasiat, rukuna Waru nya nama kalutung. Wieling la Pamalangu 120, dangu na ndalar na pakanadi nda jiaka ndalar 1, ba wana: La handukanggu ku warang lai Miri, taka nyuna hi na hiama ka. Angu mbuhanggu la tamu ni Miri Yehu Karitu, nggara ya na papalaku na tau la dalu mbuhang na nya pa ila nya nama kalutung la lurina? Dangu na pamisa papalakuna. Laku na pawianang ya la deha, na olahraga, na pauhi angu anguna, na rongu ludu, atau na laku la dotir. Ia ba ta namu kanggi ki taka laku ningu, ya kata hangga nya nama harui la luri. Angu mbuhanggu la tamu ni Miri Yehu Karitu, da kabunggur Ihirail ya da kabunggur nama dira katiku watu ha. Nyuda kabunggur papindi nai Miri ha, tapi da luri dangu nda da palaku aya na pahuku nai Miri. Ye duya ka hi da ngala nya na hukum. I Ala na mbeni preruku nde da tutur, da katiku watu dangu da jangga eti da. Ia ba tuna nu i pamalang na pena nunda nyuta, la dalu hangga nda nya nama handuka la luri, ta palai lai Miri, ta hamayang lai Miri, dangu nama wuanda anda. Tapi kadang anda nama njarang, wieling la anda nama nde padeni. Ye duya ka i pamalang na hamayang lai Miri, kana du kanggi ki hama buna na kabunggur Ihirail da pahidu ya na eti nai Miri. I Miri nda na mata anja na kabunggur Ihirail. I Miri nda na mata anja kabunggur la dalu hangga da ya na pahanduka wangu la luri. Angu mbuhang la tamu ni Miri Yehu Karitu, nde ningu a tau nama mbuhang paluri handuka la lurina. Ye duya ka ambu ta paki du ya na anda nama nde padeni, nama njarang wieling la anda nai Miri. Kata manggang wikinda dangu kata rimang wieling la angunda patau. Jaka ta ngala nya na handuka, na etinda kata namu nya i Miri dangu kata hamayang manu, kata ngala nya na anda nama pamaringu ya na etinda, dangu nama wuanda luri palupang. Nde jia aya na hanang ni. Amin. Mala kata hamayang. Miri, kapepi manu ari kama la lurima hau lodu hau lodu. Amin. Taka la yohu na pulung nai Miri, ambu maromba du nya pa-like ya, subscribe dangu pabiari nya la anda. Jaka ta palaku ya ye na hamat ka ba ta piti wai ngia randa la dalu boban ra nya na pulung nai Miri angu YKB. Mata wai Miri nama kapipi ta la luri.